Yơk mbah. Hãy tìm Chúa Giêsu Giáng sinh bằng tấm lòng thờ phượng. Tơlah phung hađăch saơ, trong 11, he răk ndrel ta nây, mâm nau Kôranh Brah lah, nchih ma khân păng, he răk ndrel geh, he saơ ndrel trong 11. Tơlah khân păng lăp ta ngih, saơ oh bê ndrel ma păng, khân păng chon mon yơk ma păng, jêh ri păng gĭt, saơ ma păng, lĕ đăm dơi ma păng, dak si bok dak, jêh ri dak si păng. Nây yơh jêng nau he saơ. Tơlah khân păng lăp ta ngih, saơ mbing ma, jêh ri khân păng lăp ta ngih đŏng. Tơlah khân păng lăp ta ngih, saơ oh bê ndrel mê̆ păng Mari, khân păng chon mon mbah yơk ma păng. Maak ngăn, răm ngăn, rhơn ngăn. Mâu lah tâm oh nô he vay joi ndơ sông sa. Hăn nô kăl e, gâp gŭ ta Việt Nam, hăn joi ndơ sông sa. Aƀă săn dak, aƀă joi năm, joi kon, joi ngon. Joi ngon prăm nuyh, prao nuyh, 10 nuyh, tĕng he. I bu nơm lah he gâp i blau joi. Saơ lơ kon, mâm ƀư. Hăn sŭng si aơ, saơ nkôn yơh krŭp, mâm pôl ha ƀă, maak ôh lah mâm. Hăn sŭng si ri, saơ nkôn yơh krŭp, mâm ƀư. Maak ngăn. Ăp nơm hên prao pơh nuyh. Geh prao, bu kơnih bu lơ kuăl ma jêng lah nglônh. Hên bi dâng kuăl jêng nglônh. I geh pe nkôn, gâp rlăm mâu ôh bu tĭng. Ri ma gâp bŭt, bi lơ, ra pa krưch gâp ma. Ri u ndơ, ndơ oh mê̆, ndơ Thai ngăn. Ma ndơ mê̆, ndơ pơgeh mâu măt. Bu hao, pơgeh mâu măt. Ma ndơ pơgeh mâu măt hŏ. Mê̆ ma đŏm hao ndơ, jêng lĕ tĭp, ndơ Thai kŏ ngăn păng kon. Ri ma lŏ kon, ndơ uănh bi đĭng kon, ndơ geh nglônh đŏng. Gah nglônh ñu kơ trâu nê. Lĕ rngôch sĭn maak ngăn. Sĭt ta jay. Hăn rơgươn sĭt ta jay. Tăch geh năng ri kham triu. Tâm pă ăp nơm. Nơm mâm phung i hađăch bri lơ. Saơ Kôranh Brah dâng mâu maak? Saơ Kôranh Brah dâng mâu rhơn? Saơ Kôranh Brah dâng mâu chon mon yơk mbah? Păng yơh jêng Kon Brah, jur ta neh ntu. Jur ta neh ntu gay ma tâm chuai âk bunuyh, mâm dâng mâu maak, mâm dâng mâu rhơn, mâm dâng mâu yơk mbah? Nar aơ âk kon nuyh he nar aơ. Yơk mbah ma Kôranh Brah, he lah păng ji dĭl. Yơk mbah ma Kôranh Brah, he lah păng gơnh chă lah. Yơk mbah ma Kôranh Brah, jêh ma hăn ta ngih Brah, ƀiălah nau ma lĕ nuih n'hâm gay ma yơk mbah ma Kôranh Brah, ngai ngăn. Kôranh Brah lah đŏng tâm ndrom săk Mathiơ. Nuih n'hâm khân may ŭch ngăn, ƀiălah kan wê khân may ŭch ngăn, klei săk khân may. Bâr mbung khân may kuăl gâp jêng Kôranh Brah, nuih n'hâm khân may ngai ngăn. Mông an ră, ăn ră nau nti ôi aơ. Tâm pe hađăch bri lơ tĭng joi Kôranh Brah, khân păng tĭng joi tâm pe ntil. Nguay, đah nau chroh nanê̆. Bar, đah nuih n'hâm. Pe, đah nau yơk mbah. Ngih Brah Ndu he ăn geh pe ntil. Kơt hađăch bri lơ tâm ban đŏng. Lơi he knŏng hăn yơk mbah ma Kôranh Brah, dah nuih n'hâm he mâu geh nau lah păng. Yơn lah, cái tấm lòng chúng ta không có cảm giác để thờ phượng Chúa. Nuih n'hâm he mâu geh nau tâm rnglăp tâm nau yơk mbah ma Brah Ndu. Dah he knŏng hăn gay ma tâm saơ muh măt. Nau Kôranh Brah lah đŏng tâm ndrom săk Yôhan, kô 4, trong 23, 24, kah bu ur Samari, tâm ndrơm dak, mâm nau Kôranh Brah lah, he răk nsum ta nây. He răk ndrel, nguay, bar. Jêh ri hŏ tât jêh. Tơlah mbu nơm yơk mbah ma nuih n'hâm, jêh ri nau nây yơk mbah ma lŭ. Nau nây Mbơ̆ ŭch ma yơk mbah. Brah Ndu jêng nau Brah, mbu nơm, jêh ri sŏk nuih n'hâm, jêh ri nau nây nau yơk mbah. He saơ nau Kôranh Brah lah jêh. Nau Kôranh Brah lah ma du huê bu ur Samari. Ƀiălah mông lĕ tât, jêh ri hŏ tât jêh. Mông lĕ tât, hŏ tât jêh. Nơm bu Yêsu hŏ tât jêh tâm mâp đah bu ur Samari tâm ndrơm dak nây. Tơlah mbu nơm yơk mbah ngăn sŏk nuih n'hâm, jêh ri nau nanê̆ yơk mbah ma Mbơ̆, nau nây yơh Mbơ̆ ŭch. Brah Ndu ŭch ngăn ma mbu nơm yơk mbah ma Kôranh Brah ma nau nanê̆, ma nuih n'hâm, jêh ri đah nau nanê̆ ma Mbơ̆. Trong 24. Brah Ndu jêng Brah, mbu nơm yơk mbah ma păng, jêh ri sŏk nuih n'hâm, jêh ri nau nanê̆ yơk mbah. Nau nây yơh Kôranh Brah, yơh Brah Ndu he jêng Brah. Mbu nơm yơk mbah ma Brah Ndu, ơ oh nô, ăn he yơk mbah ma nau nanê̆. Dăn Brah Ndu gŭ ndrel ma ngih Brah Ndu he, phung chroh he, nau ŭch nau rŏng Kôranh Brah. Ăn ma ngih Brah Ndu he. Dăn Brah Ndu Mbơ̆, Yêsu Krist Kon Brah Ndu he, kâp kơl phung chroh he, ăn he tĭng joi ngăn Kôranh Brah tât saơ păng ngăn. He tĭng joi Kôranh Brah tâm pe ntil. Nguay nơh, ăn geh nau chroh, tĭng joi ma nau chroh nel nê. Bar, ăn tĭng joi Kôranh Brah ma nuih n'hâm nel nê. Pe, ăn tĭng joi Kôranh Brah ma nuih n'hâm yơk mbah. Dăn pe đăch Brah Ndu gŭ